الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم. صدق الله العظيم. Aijja Afganistánor sérzaminottu añí nizor Bormár, Arakanor, Ruháingga musolman ókkolóre, ar Bormár zedún mozlum musolman asé, ín bekkúnoré e futuhátor mubarakbad. Allah taalaye Afganistánor mazé ze futuhátoré deháiye, bógga mujiza. Uggwá komzor tarín koum, Afganistánor komzor tarín Taliban, ítara fura duniyar super power Amerikáre Allar fozol o korome háraiyé. Allah taalaye Amerikáre eçé zolil goijjé. Yíanor mazé sobse foila tó yían de añárálla e futuhát inor mazé kafi barakot asé, ar añáráttu musolman ókkolóre mubarakbad doón sa. Dusra hotá yían de ki añárár dhoilla zin mozlum koum ókkol asé, ítaralla yían ibrot de. Añárár koum komzor óileyo, añárár ducmon takotwor óileyo, Allah taalaye añárár modot goríbo. Allah taalaye añárár imdad goríbo. Añáráttu honikkáre dhoraibár honó zorurot nái. Dusra ibrot yían de ke, alhamdulillah, Afganistánor mujahid ókkolé Rusor hélafo asleha tuille Allah taalaye ítararé kamiyab goijjé. Imarot ítara kaim goijjé, Amerikaye hamla goijjé, ar mattá asleha tuille, aijja dusra mattá ítara Usmani hélafotor baade imarot kaim gorér. Yíanor mazé ibrot yían de añárár siyasotdan ókkolla ki, demokresi, jomhuriyotor rasta loiyóre honódin islami nizam no aibó. Islami nizam aibó de sirif ar sirif jihad ar kitalor rasta loiyóre. Étolla e añár Ruháingga adoijja koum, e añár Ruháingga mahbub koum, añí onoráre Afganistánottu yían pegam didde ki, onorá yó jihad ar kitalor rasta iktiyar gorón. Ar zin añárár jihadi tonzim ókkol asé, ítararé añí yían pegam dito saidde ke ittifak o ittihador sáte age boríbar kucíc goró. Allah taalaye añára bekkúnoré hak rastar uore sabit kodomi ata gorók. Allah taalaye añáráre hakiki manar mazé jihad o kital goríbar toufik ata gorók. Imarote Islamiyar jihador mazé, futuhátor mazé añí 20 bosór lóti eçé dekír. Alhamdulillah, añí jihador foila din lóti aijja tok moujud así eçé. Allar cúkor, alhamdulillah. Añí ziyán eçé ibrot dekí, yían yían de ke imarotor mujahid ókkolé hár wakt nizor koumor uore meherbani goijjé, nizor koum loiyóre hamdardi goijjé, nizor koum loiyóre muhabbot goijjé. Étolla Allah taalaye e imarotor mujahid ókkolóre bawajud komzor óibar, bawajud zaif óibar, bawajud ajiz o natawan óibar, Allah taalaye ítararé futuhát ata goijjé. Kiyónki koumoré fúañti loiyóre solon ar koumor mahbubiyot, koumor himayot hásil gorón, yían o Allah taalar nusrot. Étolla añárár ze mujahid ókkolé aijja zeçé ók jihad gorér, lekin añárár Ruháingga koumoré, ek mozlum koumoré meherbani nogorér. Ar ítarar cóñço-moço hár kisimor jurum ókkolóre ar hár kisimor guná ókkolóre buniyad banaiyóre ítarar uore zulum gorér, yían nainsafi gorér. Ítararé Allálla buli yían nasihát gorídde ki, touba goró. Jihad ba uggwá ibadot. Jihador ibadotoré apna caraitor mutabek gorón, yían sobse dhoóñr ar zoruri masala. Jihad goríyeré honó mujahide añárár koumor uore ehsán nogoré, bolki zitará yó jihad gorér ítara sirif Allar rizalla, Allar eçé nizor makam banaibólla gorédde. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. Étolla añáráttu nizor koumor uore meherban bonón sa, nizor koum loiyóre hamdardi gorón sa, nizor koume mozlum koumor uore át notulón sa. Bolki añáráttu sirif ar sirif hadof ar target kiyóre banón sa, Bormar Budhist ókkolóre. Afganistánor mazé Imarat Islamiyaye sobse foila Ameriki ar NATO ókkolóre maijjé, yar baade ítara zin eçé milli urdu wagera, commandos wagera banaiyé, inoré maijjé, yar baade munafik zin accíl, inoré baz baz dofa maijjé, ar zin mujrim ar mulki muamalator mazé giya ókkol asé, ítararé bicittu bici goijjé de óile ziyolot mari dhaillé. Étolla nizor koumor hamdardi, nizor koumor himayot ar nizor koumor taidoré hásil goríbolla, kucíc goríbolla añí nizor mujahid bái ókkolóre, sáti ókkolóre nasihát gorí. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.